Ese día es por gavilla, ¿eh? Por gavilla, por trinchadas. Como lo entiendan. No arrimados. No juntados. Ni juntaditos. Que sean divorciados. Ke paiyusutɨ 60 sarta 'utiweewa tɨ 'a'akumaitɨ. Triángulo. ¿Eh? Triángulo. Esquina, Mario. Porque me ayuda, yo me acuerdo que me ayuda. Chumpepete atu le 'ana mɨɨkɨ, pi'i chumpete. Ha'u, 'uunu ta karaipai mu'amu, 'ukawita.